ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓳ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓤ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓕꓲ ꓗ ꓧꓪ ꓡ ꓟꓽ ꓓꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓤ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓳꓹ ꓢꓯꓹ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓤ ꓓꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓴ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓴ ꓔ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐ ꓔꓯ ꓮ ꓓ ꓪꓯꓸ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓒ-ꓡꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓟ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓬꓲ ꓬꓴ-ꓚꓴ ꓗꓪ ꓮꓳ-ꓡꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓤ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓒꓳ-ꓡꓲ-ꓔꓲ-ꓗꓷ ꓬꓲ-ꓫꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢ-ꓑꓲ-ꓣꓲ-ꓛꓴ ꓥ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ-ꓔꓶ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓤ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓗ ꓕꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓥ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓮ ꓡ ꓖ-ꓜ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖ-ꓜ ꓢꓴ-ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓥ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ-ꓓ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ-ꓣꓲ-ꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓯꓸ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓣꓯꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓣꓯꓸ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ꓾ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓳ-ꓓ-ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓙꓳ-ꓓ-ꓟꓲ ꓟ ꓥ ꓙꓳ-ꓓ-ꓟꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓒ-ꓡꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ 88 ꓖ ꓡꓯ ꓖ ꓙꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓙꓳˍ ꓐ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓒ-ꓡꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ 90 ꓖ ꓡꓯ ꓖ ꓙꓲ ꓒ ꓢꓯꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓒ-ꓡꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓳꓹ ꓤ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓴꓻˍ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓳꓸ ꓡꓲ ꓬꓯꓼ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓦ ꓓꓽ ꓖ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓡ ꓔꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓓꓽ ꓖ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓓ-ꓪꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓓ-ꓪꓴ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓮ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓯ-ꓑ-ꓟꓳ ꓐꓯ ꓐ꓾ ꓕꓯ-ꓑ-ꓟꓳ ꓥ ꓕꓯ-ꓑ-ꓟꓳ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓓ-ꓪꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓚ ꓞꓹ ꓟ ꓥ ꓐ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚ ꓞꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓖ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢ-ꓓꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓠꓬꓹ ꓓꓶꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓑ ꓟꓳꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓗꓴꓷꓼ ꓛꓳ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓦ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓦ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓒꓬꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓶꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓒ-ꓡꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓒ-ꓡꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓩ-ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓦ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓴ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓽ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓒꓬꓱ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓒꓲ ꓐꓯ ꓐ꓿ ꓒꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓐ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓣꓷꓽ ꓢ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓲ ꓢ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓔꓴ ꓛꓬ ꓫꓵ ꓔꓴ ꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓷꓽ ꓢ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ ꓥꓪ꓿ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓡ ꓘꓳ-ꓣ-ꓣ-ꓢ ꓐꓯ ꓐ꓿ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓘꓳ-ꓣ-ꓣ-ꓢ꓾ ꓘꓳ-ꓣ-ꓣ-ꓢ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓡ ꓖꓶ ꓘꓽ ꓡ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓐ꓿ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓒꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐ ꓔ ꓑꓬ ꓐ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓫꓵ ꓐ꓿ ꓮ ꓓꓴ ꓙ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓶ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓥ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓩ-ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓑ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓩ-ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓐꓳ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓳ-ꓣ-ꓣ-ꓢ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓢ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓖꓴ ꓓꓶꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓦ-ꓟ-ꓢ꓾ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ-ꓣ-ꓐꓲ ꓥꓳꓽ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓙꓳ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ-ꓣ-ꓐꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓯ꓾ ꓮ-ꓣ-ꓐꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓯ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓐꓴ ꓥꓳꓽ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓙꓳ ꓐ꓿ ꓮ-ꓣ-ꓐꓲ ꓥꓳꓽ ꓠꓲ ꓦꓲ-ꓐꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓣꓷꓽ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥ ꓐ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓚ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓙꓳ꓿ ꓮ-ꓣ-ꓐꓲ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ-ꓟ-ꓢ꓾ ꓮ-ꓣ-ꓐꓲ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓾ ꓩꓲ-ꓓ-ꓟ ꓪ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓩꓲ-ꓓ-ꓟ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓚꓳ ꓤ ꓟ ꓔꓯꓼ ꓟꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐ-ꓣ-ꓪ-ꓣꓲ ꓐꓯˍ ꓐ꓾ ꓐ-ꓣ-ꓪ-ꓣꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓑꓶꓸˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓩꓲ-ꓓ-ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓜꓴꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴꓻ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓬꓰˍ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴꓻ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓬꓰˍ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓦꓲ-ꓐꓴ-ꓣꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓥꓶ ꓐꓴ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓴ-ꓣꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓠꓯ ꓥ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓖꓴ-ꓣꓴ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓡꓰ ꓓꓶꓽˍ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓞꓰꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓚꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓓꓰ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓞꓰꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓴ ꓔ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓶꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓐ ꓡ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓘꓹ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓘꓹ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓰꓽ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓡꓴ ꓪꓽ ꓚꓰꓽ ꓢꓯꓸ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓯꓼ ꓗ ꓬꓰˍ ꓟꓯ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐ-ꓡ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓶꓼ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓖꓶ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓶꓼ ꓓꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓶꓼ ꓓꓰ ꓙ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓙꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓬ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓠꓳ-ꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓔꓯ ꓢꓲ 300 ꓚꓬꓹ꓾ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ 50 ꓚꓬꓹ꓾ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ 30 ꓚꓬꓹ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓖꓳ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓑꓰꓹ ꓑꓰꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓴ-ꓣꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓡ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓴ-ꓣꓴ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓫꓬꓹ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓦ-ꓟ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓳ-ꓪ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ They were refusing to enter the ark of salvation. ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ refuse꓾ reject ꓟꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ-ꓔꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟ-ꓕꓲ-ꓔꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ꓾ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓑꓮꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓡꓲ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓥ ꓢꓲ ꓑꓮꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓡꓲ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓸ ꓕꓽ ꓖꓰ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓳ-ꓪ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓑꓮꓲ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪ ꓜꓲ ꓐꓷ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓑꓮꓲ ꓢꓴ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓣꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐ ꓥ ꓠꓳ-ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡ꓾ rude generation ꓐꓯ꓾ rude ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ you are so rude ꓐꓯ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ꓿ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓦ ꓓꓽ ꓗ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓥ꓾ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓬ ꓟꓬꓲ ꓙꓬ ꓠꓯ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓸ ꓟꓸ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ doesn't take seriously꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓡꓯꓸ ꓫꓬꓹ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓟ ꓥꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓦ ꓦ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓢ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓴꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓗꓹ ꓥ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓑꓳꓹ ꓟ ꓤ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓔꓬ ꓐ ꓥ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓑ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓕꓯ 39 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓐꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓓꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓐ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓓ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓑꓴ ꓜꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓪ ꓔ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓬꓲꓻ ꓗꓷ ꓥ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓓꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ 120 ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓐ꓿ 120 ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓡ꓿ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ 120 ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓝꓸ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓳ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ ꓳ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓳꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓓꓰꓼ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓛꓳꓽ ꓐꓯ ꓟꓯꓼ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓙꓲ-ꓟꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓙꓲ-ꓟꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ꓾ ꓟꓯ-ꓫꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓽ ꓧꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓡꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓪꓸ ꓗꓪꓸ ꓒ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓴ꓾ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓴ꓾ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓐ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓣꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓐ꓾ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓢꓸ ꓖꓰ ꓠꓹ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓓ-ꓪꓵ ꓕꓲ ꓬꓲꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ꓿ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓡ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣ ꓟꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓔ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓖꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓡ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓯꓼ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓣꓯꓼ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ꓾ ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ꓾ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗꓷ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓥ꓾ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓓ꓿ In United States, people become more secular than spiritual. ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗꓷ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓛ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓯ ꓥ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓩꓳ-ꓟꓷ-ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳ-ꓙꓲ ꓢ ꓢ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓰ ꓟ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓛꓬ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓱ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓬꓰ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓴ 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 ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ꓾ root generation ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓥ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓬ ꓟ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓯ ꓢꓯꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓯꓻ ꓡꓰ ꓟꓯꓻ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ doesn't agree. They don't agree them. They don't agree him. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓐꓳ ꓟ ꓔꓴ ꓡ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓯ꓿ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓣꓳ ꓞꓹ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓢ ꓗꓪ ꓗꓷ꓾ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓢ ꓗꓪ ꓗꓷ꓾ ꓟꓶ ꓠꓳ ꓪ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓦ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓟꓶ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓦ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶ ꓦ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓐ ꓡ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓦ ꓐ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓢꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓬꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓖꓯ ꓣꓷ ꓓꓰ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓷ ꓓꓰ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓔꓳ 17 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓳꓽ ꓔꓶ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓔꓳ 14 ꓕꓱ꓾ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓔꓳ 14 ꓕꓱ 40 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 24 ꓕꓱ꓾ ꓳ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ 17 ꓕꓱ ꓥ ꓐ꓾ ꓢꓳꓽ-ꓣꓲ꓾ 17 ꓕꓱ ꓟ ꓥ꓿ 17 ꓕꓱ 28 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡ꓿ ꓡꓳ-ꓔꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ-ꓔꓶ ꓢꓳ-ꓓꓳ-ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳˍ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓐ ꓦ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓖꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ-ꓔꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓻ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓑꓳꓸ ꓟꓸ ꓡ ꓡꓯꓼ ꓑꓮꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓤꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓴ ꓡꓳ-ꓔꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢ-ꓔ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓮ ꓟ ꓥ ꓡꓳ-ꓔꓶ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓡꓳ-ꓔꓶ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓔꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓽ ꓒꓳꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓤꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓤꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓶ ꓥ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓤꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓤꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓖꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓟ ꓟꓶ ꓥ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓬꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓐ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓜꓽ ꓜꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ we are experiences right now like this ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓖꓰ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ 24 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 24 ꓕꓱ 40 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓙꓰ ꓖꓳ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓯ-ꓢꓲ-ꓔꓳ-ꓣꓷ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟ-ꓢ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓫꓵ ꓥ ꓕꓲ ꓗ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓢꓯꓼ ꓙꓰ ꓒꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓫꓵ ꓥ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙ ꓒꓲ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓤꓰ ꓡꓳ ꓡ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓐ-ꓡ-ꓡꓯ-ꓐ-ꓠꓯ-ꓕ ꓐꓯ ꓐ ꓕꓲ take oneself ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ Take oneself ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓲꓽ ꓪꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓯ-ꓑ-ꓛꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ-ꓖꓴ-ꓡ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓸ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓛꓬ ꓒꓲ ꓡꓰꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓒꓳ-ꓢꓷ-ꓫꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓢꓷ-ꓫꓲ ꓥ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓔꓴ ꓓꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢ ꓔꓴ ꓓꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓛꓬ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓞꓼ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ-ꓒ-ꓣ-ꓢ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓯ-ꓑ-ꓛꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ-ꓒ-ꓣ-ꓢ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ Careless generation ꓥ ꓟ ꓗꓬ-ꓡꓯ-ꓢ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓡꓴ ꓒꓬꓱ ꓓꓯ ꓓꓰ ꓡꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓥ ꓐ ꓥ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓥꓪ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓑ-ꓡ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓧꓳ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓠꓲ-ꓣꓴ ꓬꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓯꓼ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓬ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓘꓳ-ꓪ-ꓢꓷ-ꓫꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓬ-ꓡꓯ-ꓢ ꓙꓽ-ꓠꓷ-ꓣꓷ-ꓫꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓙ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓗ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ care for the Lord ꓒꓲ ꓡ ꓗ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ The old man ꓞꓳ ꓟꓳ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓘꓬꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓬꓽ ꓟ ꓔ ꓘꓬꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓢ ꓟꓽ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓙꓳ ꓟ ꓡ ꓞꓲ ꓟꓬ ꓚ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓡ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓠꓸ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓞꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓬ ꓢ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓠꓬ ꓝꓲꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓟꓽ ꓔꓴ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓠꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓮꓸ ꓟꓳ ꓚ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓬ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓙꓽ-ꓠꓷ-ꓣꓷ-ꓫꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓸ ꓬꓰ ꓠꓯꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓘꓯꓻ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓢꓯꓼ ꓡꓯ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓬꓹ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓟ ꓪ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓴ ꓪ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓬꓳ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓪꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓢ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓬꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓠꓯ ꓕꓯ ꓬꓳ ꓬꓰ ꓠ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓰ ꓘꓶ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓙꓳ ꓦꓬ ꓖꓬ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓙꓴ ꓪ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓬꓳ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓪ ꓬꓰ ꓡ ꓕꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓒꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓳ ꓢꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓾ ꓢꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓙꓽ-ꓠꓷ-ꓣꓷ-ꓫꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓔꓳ ꓦ ꓓꓽ ꓖ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓳ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓡ꓿ ꓬꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓳ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿